Къардашлар, Иорданиядан бир алим гиши бар, Амжад деген, гьафизагьуллагьу таала. Булай хыйлы йыллардан берли даъватны юрютеген адам. Гьар бир гьукуматлагъа барып, оьзю гьали Канадада яшай, мен хата тюгюл бусам. Бу хабарлай, 91-нчи йыл, гьали мунда гьукумат бузулуп, шо девюр. Бир Россиягъа гелме сюйдюм дей. Бираз шонда орус тилни де уьйренермен. Ай, орус тилни билсем, русча булай даъват этме тарыкъ болса, динни англашдырма тарыкъ болса, шо ягъындан да магъа кёмек болар деп, гьасили, шолай негетлер булан мунда Россиягъа гелген о. 5-6 ай турдум дей, 5-6 айны ичинде, ай, лап шу тарыкъ-герекни сёйлемеге уьйрендим дей русча. Сонг бир ёлдашым, къурдашым бар эди дей, мунда ишлейген. Бу, шекленемен дей, яда Пятигорск шагьарны айта, яда Краснодар дей. Ай, шонда бардым дей, бу Амжад. Огъар бир ёлугъарбыз деп сёйлешген ерибиз бар эди дей. Гьали бир парк йимик, бек эркин ер эди дей, бир арив, тизив парк эди дей. Гьасили, шонда къарагъан эдим дей. Бираз бугъар къарай туруп, намазны вакътиси болду дей. Я, гьали бир онгай да бар, намаз да къылып къояйым деп, къыбланы да бир къарап, оьзю бир гьайын этип билип, шулай мугъай къыбла деп, шонда туруп намаз къылмагъа башладым дей. Шулай намаз къылып турагъан заманда гьис этдим дей, бу онг янымдан бир адам гелип, бир мени уьстюмде токътап, магъа къарамагъа башлады дей. Энди бир ят ерлерде сен бираз гелип намаз къылагъанда, къырыйынга адам гелсе, уьстюнгде токътаса, бир тартынасан чы дей. Шолай мен де бираз тартындым дей. Сонг намазымы къылып битдим дей, бурулуп къарадым дей, бир жагьил къыз яш бар дей. Эки де къолунда шулай мороженалары да бар дей. Магъа да къарагъан дей, гёз яшлары да агъыла дей буну. Бир о къарагъан якъгъа багъып къарадым дей, бир башгъа затгъа сама къарамаймы, бир башгъа адамгъа. Бугъар не болуп къалгъан деп, онда башгъа бирев де ёкъ эди дей. Билдим дей, бу не болгъан буса да, оьзюгъар байлавлу экенин гьасили бу билген. Гьали шо ярты-юрту русча сёйлейген кююмде шогъар ахтардым дей. Я, не болгъан, не иш бар, негер гёз яшларынг агъыла деп сорадым дей. О магъа себепни айтды дей. Гьали бу хабарны мен адамлагъа айтагъанда, танышлагъа, билишлеге хабарлайгъанда, олагъа гьар заман сорай эдим дей, нечик эсигизге геле, не учун йылай болгъан о къыз яш, негер гёз яшлары агъыла болгъан деп, шулай себепни айтгъынча ахтарагъан кююм бола дей. Кёп аз адам биле эди дей. Бирлери айта эди дей, я аталары бусурманлар болгъандыр, ким биле, бир оланы намаз къылып, бир эсинде къалгъан затлары бардыр. О саялгъа ону гёргенде асарланып йылай. Яда буса булай къырдан гелген адам, не билейим мен, о общественный ерде токътап, шолай шо ибадатны гьайын этеген саялы, шондан асарланып йылайдыр деп, гьар тюрлю маъналаны айта эди дей, кёбюсю бирев де билмей эди дей. Ахырда да шулай англашдырды дей. Гьали баягъы гьукумат янгы бузулуп турагъан вакъти, ондан алда бу коммунистлени идеологиясын билебиз дагъы, дин ёкъ, Аллагь ёкъ деп, шо динге, Аллагьгъа къаршы дав этип турду олар. Гьасили, бу къыз яш асарлангъан, шулай, гьали башгъа о бусурман динни де айырып билмей дей. Я, не дин болуп къалса да, шулай бир динни гьайын этип, ибадат эте, бир Аллагь булан аралыкъ тапмагъа къарайгъан адам, муна гьана шулай зат ёкъ эди бизде, шулай маъналардан биз магьрюм къалгъан эдик деп, она гьана шо зат асар этип, шо гёз яшлары агъыла болгъан. Дагъы этме зат да билмей, мороженое алып, магъа мороженое берди дей, гьасили, шо оьзюнден къуванып, сююнюп дейгенлей. Шолай болду деп хабарлай бу Амжад. Гьали бир лап да уллу пайданы эсгерип къояйыкъ, къардашлар. Гьали Аллагьгъа гьар макътав, гьатта бизден ихтиярсыз Аллагьу Таала бизге инг де дурус динни берген. Аллагьгъа гьар макътав, Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этген. Гьали гёресиз, бу хабардан, бу гьатта бу ислам дин сёйленмей, я дин, Аллагь деген шо маънаны гёргенде, шондан къувана болгъан. Бир Аллагьу Таала яратгъан адам дагъы о да. Булай ниъматдан Аллагьу Таала оланы магьрюм къойгъан, бу ниъматны Аллагьу Таала бизге берген. Гьали шугъар биз Аллагьу Таалагъа гьакъ юреклерибиз булан шюкюр этип, даим Аллагьу Тааладан тилеп турмагъа тарыкъбыз. Аллагь, шу ниъматны сен берген кюйде бизге узатма да узат, дюньядан гетегенде де авзубуз булан да, юрегибиз булан да «Ла илагьа иллаллагь, Мугьаммадур Расулуллагь» деп, шу маънаны айта да туруп, юрекде де болгъан гьалда шолай гёчме, Аллагь, сен насип эт деп, шулай заманда бир буса да шу ниъматны къыйматын билейик, къардашлар. Шу биз алагъан лап да уллу пайдалардан. Сонг да гьали бу гетген ваъзабызда эсгерген маънаны эсибизге алайыкъ. Гетген ваъзабызда биз идентичность, гьали бизин идентичностубуз нечик болмагъа тарыкъ, къумукъча айтгъанда кимлик, бизге сораса «Сен кимсен?» деп, биз не жавап бермеге тарыкъбыз деп, шо гьакъда биз айтып гетген эдик. Биринчи бизин жавабыбыз, бизге шо сорав берилсе, биз, Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, бусурманларбыз. «Мен бусурманман» деп айтмагъа тарыкъсан. Сонг биринчи аламаты ону, сен оьзюнг жанынг-къанынг булан токъташмагъа тарыкъсан. Сен оьзден адам тюгюлсен, сюйгенинги этеген. Сени Есинг бар. Сен Есингни разилигин алмагъа тийишли адамсан. Есингни буйрукъларын юрютесен, гери ургъан ишлерден сакъланасан. Сен шо кимликни мюкюр бусанг, сен бусурмангъа. Шо биринчи аламаты. Экинчи аламаты, сен бусурман болгъан сонг, сен янгыз сени булан да битмей, сени къардаш-къурдашынг булан битмей, къалгъан бары да бусурманлар да сагъа Аллагьу Таала этген къардашлардыр. Шолар къуванагъан иш болса, сени бусурман къардашларынг дюньяны не еринде болуп къалса да, сен де къуванасан. Шолагъа къыйын болса, шолар йимик сен де къыйналасан. Муна гьана бу экинчи аламаты, сен гертиден де бусурман экенинге. Сонг гьали шу биз эсгерген хабарда, къардашлар, гьали шу биз айтагъан маънагъа байлавлугъу бар. Гьали о адам бусурман болгъан сонг, инг де уллу ибадат бусурман адамгъа намаздыр. Шо ерде шо тартынмайлы, башгъа онгай да бар деп, шонда уялмайлы шо намазны къылгъан. Ят ер болса да, онда бусурманлар болмай, кёбюсю капирлер болуп къалса да, шо оьзюню идентичностин, кимлигин унутмагъан шо адам. «Мен бусурманман чы» деп, шо намазны вакътиси гелгенде шонда токътап намаз къылгъан. Шо оьзюню бусурманлыгъын гёрсетген саялы онда башгъа адам ону эс этип асарлангъан. Ким биле, олай бу биз эсгереген йимик башгъа хабарлар бардыр. Сен шо кепде ибадатынгны юрютюп, бусурманлыгъынгны юрютюп, башгъа адам о сени дининге алып къоймагъа бола, сен ону тюзлеп къоймагъа боласан. Шолай, мен айтма сюегеним, адам гьали оьзюню кимлигин таныгъан сонг, ола «Мен бусурманман» деп айтгъан сонг, оьзюню дининден, кимлигинден уялмагъа тарыкъ тюгюл. Айтып, билмейген адамгъа англашдырмагъа тарыкъ. Юрютме тюшген заманда, ибадат этме тюшген заманда тартынмайлы ибадатынгны эт. Неге тюгюл, Аллагьгъа гьар макътав, къардашлар, бизин динибизде адам уялар йимик ишлер ёкъ. Гьакъылгъа къаршы гелеген ишлер ёкъ бизин динибизде. Адилликге къаршы гелеген ишлер ёкъ. О капирлер, олар уялсын. Муна гьана Палестинада гёрдюгюз, къардашлар. Гьали болгъунча савлай дюньягъа демократияны да уьйретеген о капирлени башын тутгъанларын айтаман. Халкъын да айтмайман. Халкъгъа демократияны да, права людей, ону да уьйретеген, ай, арувну эршини англашдырагъан, нечик обществолар нечик яшамагъа тарыкъ, ону башгъалагъа навязывать этеген гьали болгъунча. О капирлер онда, о Палестинада этген, къошулуп оьзлер де, яда буса шо этилеген, юрюлеген ишни гёрюп, индемей туруп, шогъар рази болгъанлар, олар уялсын. Оьзлерини культурасында, оьзлерини демократиясындан олар уялсын. Аллагьгъа гьар макътав, бизин динибизде олай зат ёкъ. Эсигизде бар буса, бир жугьутну хабарын эсгерген эдик шунда. Жумада, насигьатда. Оьзюгер бир-бир бусурманлар зулму этме къарагъан заманда, Аллагьу Таала шо жугьутну якълап, бир адамны, Къурандан, къардашлар, 10 аят тюшюрген. Бу сагьатда да шо аятланы охуп турабыз биз. Оьзюнде де гьатта бизин Пайхаммарыбызгъа, алейгьиссалату вассалам, хитап этип Аллагьу Таала, олай-булай деп, шулай бираз къатты кюйде шулай аятлар тюшген. Къачан? Шо бир адам, бир жугьутгъа бир нече бусурман бирче жыйылып, сёйлешип, бир зулму этме къарагъан заманда Аллагьу Таала шогъар рази болмагъан. Муна гьана бизин динибиз таза дин, къардашлар. Адилли дин бизин динибиз. О капирлер ойлашгъан оьзлерини культурасы, олар оьзлер уяла турсун. О саялгъа адам шулай оьзюню идентичностундан тартынмагъа тарыкъ тюгюл. Озокъда, къардашлар, биревге де оьктемли болма тарыкъ тюгюл. Биревге де макътанмагъа да тарыкъ тюгюл. Демонстративно, муна гьана менмен, муна гьана тарыкъ болса намаз да къылып боламан деп, бир-биревлеге иш гёрсетмеге де тарыкъ тюгюл. О, бу гьали мен эсгерген маъналар динде сёгюлюнген маъналар. Дин адамны оьктем этмей. Динни юрютеген адам тёмен бола. Озокъда, дин оьзю, гьали русча айтгъанда, унижение дейген маъна бар. Эксик болмакъ, огъар къаршы. Тек бу эки де маънаны биз айырмагъа тарыкъбыз. Оьктем болмакъ башгъа. Амма оьзюню динин билип, оьзюню кимлигин англап дейгенлей, шондан таба бир гючню гьис этип, тарыкъ болгъанда гертини айтып дейгенлей, шо ягъындан къатты болмакъ, о башгъа маъна. Оьктемлик башгъа маъна. Гьали бу мен айтагъан сёзлеге гёре, валлагь, чыгъып, онда да, мунда да, муна гьана барбыз биз, этип де болабыз деп, бу башгъалагъа да гёрсетип, олар булан эришмеге къарап деп, олай англашылагъан зат тюгюл. О башгъа маъна, амма мен, Аллагьгъа макътав, мен бусурман болгъаныма, мен шогъар, къумукъча гьали оьктеммен деп айтсам, бир терс англап къоймагъа да бола. Амма шондан мен гьис этемен, Аллагьу Таала шо ниъматны берип, магъа шо ниъматдан таба гюч берген. Диними англагъан сонг, башгъа адамгъа мен къул болмайман. Биргине бир мен Аллагьу Таалагъа къулман. Муна, янгыз шу маънаны биз терен кюйде англасакъ, къардашлар, дагъы булай къалгъан шу биз эсгерген эксиклик дейген маънадан сени шу къутгъарып къоя. Бир заманда да шону англагъан адам тийишсиз кюйде башгъа адамдан къоркъмас. Неге тюгюл, Аллагьу Тааланы къолунда. Бир заманда да шуну англагъан адам тийишсиз кюйде башгъа адамдан умут этмес. Бай болсун, сюе буса, гьаким болсун, ким сюйсе болсун, мен Аллагьу Тааланы къулу болгъан сонг, мен билемен, мени йимик шолар да бары да къуллар. Амма озокъда, гьали муна айтмагъыбыз башгъа, уллугъа да, гьаким болсун, ким сюйсе болсун, олагъа тийишли эдеп тутмакъ, о башгъа. Гьасили, бир-бирини бу масъалаланы булгъаламагъа ярамай. Муна гьана лап да, дагъы да уллу пайдалардан, къардашлар, биз алмагъа тарыкъ, гьали шу эсгереген ваъза-насигьатыбыздан. Биз оьзюбюзню кимлигибизни билдик чи, идентичностну англадыкъ. Биз бусурманбыз, динибизден уялмакъ ёкъ, тартынмакъ ёкъ. Онгай бар буса, Аллагьу Таала буюргъан кюйде болгъан чакъы динибизни юрютмеге къаст этмеге тарыкъбыз. Озокъда, камил кюйде юрютмеге болмас, адам гюнагьгъа да тюшер, адам тийишли ишлерин этмей де къояр. Амма нечик болуп къалгъанда да, гюнагь иш этсек, тавба этербиз, билмейгенибиз бар буса, уьйренербиз, англарбыз. Сонг буса, гележекде болгъан чакъы шону къолай этмеге къарарбыз. Она шолай даим, адам даим кемчилик булан турагъан зат. Амма аслуларын адам бир заманда да унутмагъа ярамай. Сонг, гьали, къардашлар, гьали шу идентичностну сёйлейбиз биз. Гьали шону дагъы да гьатта инг де гючлендиреген, шо маъна сенде болдуртагъан масъалалардандыр адам оьзюню тарихин билмек, историясын билмек. Гьали биз историяны сёйлейгенде, булай эки кюйде ону англамагъа тарыкъбыз. Гьали бусурманлар болуп, бизин общий булай историябыз бар. Дагъыстанлылар болуп, хас тарихибиз де бар бизин. Шу, гьали, бусурманлар болуп, о бусурманланы тарихи болсун, яда биз дагъыстанлылар болуп, Дагъыстанны тарихи болсун, туврадан-тувра шу бизин, шу кимлигибизге, идентичностгъа асар этеген маъналар. Аллагь буюрса, бу гьакъда, онгай болса, иншааллагь, Аллагьу Таала оьмюр берсе, дагъы гелеген гезиклер сёйлербиз. Тек, къардашлар, булай эсгерилинген маънаны даим шулай юрекде сакълайыкъ. Аллагьу Таала тавфикъ берсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь.